ꓟ-ꓔꓲ ꓕꓳ 13 ꓕꓱ 31 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 35 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓪꓳꓽ ꓒꓲ ꓫꓵꓸ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓳꓽ ꓒꓲ ꓫꓵꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓸ ꓫꓵꓸ ꓡꓳ ꓫꓵꓸ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓣꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓘꓶꓻ ꓔ ꓠ ꓛꓲ ꓪꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓪꓳꓽ ꓙꓵꓽ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓜꓶꓻ ꓕꓲ ꓜꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓬ ꓑꓸ ꓑꓸ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓤ ꓑꓸ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓫꓪꓸ ꓧꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓵꓻ ꓔ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓧꓶꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓒꓴꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴ ꓚꓰꓼ ꓟꓲ ꓚꓰꓼ ꓕ ꓑꓳ ꓚꓵ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓳꓽ ꓒꓲ ꓫꓵꓸ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓧꓶꓽ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓳꓽ ꓒꓲ ꓫꓵꓸ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓧꓶꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓯꓼ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓡꓶ ꓜꓲ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱꓽ ꓤ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓣꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓸ ꓐꓰ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓬꓲ ꓢꓰꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓳꓹ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓲꓻ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓢꓰꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓳꓽ ꓒꓲ ꓫꓵꓸ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓧꓶꓽ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓟ ꓣꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳˍ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ ꓙꓽ ꓣꓳˍ ꓟ ꓗꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓰꓽ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓰꓽ ꓖꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿